เตรียมตัวกราบ ถือขันดอกไม้ไปไง ต่อไปกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกัน อิมินา สักกาเรนะ ตัง พุทธัง อภิปูชยามะ อิมินา สัก กาเรนะ ตัง ธัมมัง อภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตัง สังฆัง อภิปูชยามะ ไปเลย ถวายพระอาจารย์ เบิ่งภาพรวมนี่เลยเด้อ ถ้าพร้อมแล้วก็ไหว้พระพร้อมๆกันเด้อครับเด้อ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ ส วากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ เปิดไฟให้แน่ พ่อทอง เปิดไฟ ให้แน่ ต่อไป สวิตช์ก่อน อาราธนาศีล 5 พร้อมๆกัน ด้วยคำว่า ติสรเณนะ มะยัง ภันเต ติสรเณนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ทุ ติยัมปิ มะยัง ภันเต ติสรเณนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต ติ สรเณนะ สหะ ปัญจศีลานิ ยาจามะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธัง สรณัง คัจฉามิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ทุติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ สัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ พุทธัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ ธัมมัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ตติยัมปิ สังฆัง สรณัง คัจฉามิ ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง อามะ ภันเต ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปทัง สมาทิยามิ ปาณาติปาตา เวรมณี สิกขาปทัง สมาทิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปทัง สมาทิยามิ อทินนาทานา เวรมณี สิกขาปทัง สมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. กาเมสุมิจฉาจารา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. มุสาวาทา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. สุราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. สุราเมระยะมัชชะปะมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขาปะทัง สะมาทิยามิ. อิมานิ ปัญจะ สิกขาปะทานิ สีเลนะ สุคะติง ยันติ สาธุ สีเลนะ โภคะสัมปะทา สาธุ สีเลนะ นิพพุติง ยันติ ตัสมา สีลัง วิโสธะเย. สาธุ. กล่าวคำถวายทานอุทิศ ต่อไปนะครับ กรุณาว่าตามผม ตั้งนะโมสามจบ ต่อไปเป็นการกล่าวคำถวายทานอุทิศ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ. เอตานิ มะยัง ภันเต มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ. สาธุ โน ภันเต ภิกขุสังโฆ เอตานิ มะตะกะภัตตานิ สะปะริวารานิ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัญเจวะ มาตาปิตุอาทีนัญจะ ญาตะกานัญจะ สัพพะสัตตานัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ. ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย มะตะกะภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านั้น แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ ซึ่งมะตะกะภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านั้น ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย และขออุทิศส่วนบุญ ให้แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ดี หรือที่ล่วงลับไปแล้วก็ดี มีบิดามารดา บุตรธิดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ญาติมิตรสหาย ตลอดทั้งเจ้ากรรมนายเวร เหล่าเทพเทวา พระภูมิเจ้าที่ พร้อมสรรพสัตว์ทั้งหลาย ขอท่านเหล่านั้น จงมาอนุโมทนาส่วนบุญนี้ด้วย หากท่านมีทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ หากท่านมีสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ อุปโลก ถึง อุปโลก สายบ่ถึงบ่ หนึ่ง สอง สาม ขอโอกาสครูบาอาจารย์ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเค ภันเต สังโฆ ชานาตุ อะยัง ปะถะมะภาโค มหาเถระสสะ ปาปูนาติ อาวาเสสา ภาคา อัมหากัง ปาปูนันติ ภิกขูนันจะ สามะเณราจะ คหัตถานัง เต ยะถา สุขัง ปะริภุญชันตุ ข้าแต่สงฆ์ผู้เจริญ ขอสงฆ์จงทราบ บัดนี้มีทายกทายิกาทั้งหลาย ได้น้อมนำมาถวายซึ่งภัตตาหาร ถวายเป็นสังฆทานแก่สงฆ์ ถวายเป็นสังฆทานจะได้จำเพาะเจาะจงแก่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่งกว่านั้นก็หามิได้ กระผมขอสมมุติตนเป็นภัตตุเทศแจกของสงฆ์ ขอแจกดังนี้ ส่วนที่หนึ่งย่อมถึงแก่พระมหาเถระผู้เป็นประธาน ที่เหลือนอกนั้นย่อมถึงแก่ พระตามลำดับลงไปถึงพระสังฆนวกะ อาสนะสุดท้าย ที่เหลือนอกนั้นย่อมถึงแก่สามเณรและคฤหัสถ์ทั้งหลาย ขอท่านเหล่านั้นจงบริโภคตามสบายเถิด กระผมแจกแบ่งดังนี้ หากว่าท่านพระภิกษุรูปใดเห็นไม่เป็นการสมควร จงทักท้วงขึ้นในท่ามกลางสงฆ์นี้ ถ้าเห็นว่าเป็นการสมควรแล้ว จงเปล่งสัททสาธุการขึ้นให้พร้อมกันเถิด สาธุ ต่อไปพระสงฆ์ที่ทำพิธี ตั้งนะโมพร้อมกัน นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อนิจจาวัตตสังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปจิตตวานิรุจฉันติ เตสังวุปปสโมสุโข อนิจจาวัตตสังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปจิตตวานิรุจฉันติ เตสังวุปปสโมสุโข อนิจจาวัตตสังขารา อุปาทวายะธัมมิโน อุปปจิตตวานิรุจฉันติ เตสังวุปปสโมสุโข สัพเพสัตตามรันติจามริงสุจามริสเร ตาเทวหังมริสามิ นัตถิเมตสังสโย เอาไปจุดข้างนอกเด้อ เอาไฟไปจุด ไปจุดข้างนอก ไฟอยู่นี่ก็บ่มี ไปหาเอา ไปจุดข้างนอก เบิ่งดีๆ ในไหนเทื่อมันมีเงินอยู่ในหั้น พรหมาจโลกาธิปติ สหัมปติกรัญจลี อันติวรัง อายาจาทา สันติตะสัตตาปาลสกสาติกาเทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปาชัง อ้าว ก่อนจะรับพรเด้อ นะ อาตมาจะขอกล่าวปัจฉิมโอวาท นะ เนื่องในงานปฏิบัติธรรมที่วัดถ้ำน้ำทิพย์ เป็นการให้โอวาทครั้งสุดท้ายก็ว่าได้ ในงานนี้ ในปีนี้ เฮาฟังเทศน์ฟังธรรมมาหลายกัณฑ์ ตั้งแต่มื้อวันที่ 27 นะ เปิดธรรมาสน์ คือหลวงพ่อคำผอง นะ เพิ่นมาจากโคราช ซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ มีตำแหน่งทางการคือเป็นเลขานุการ เลขาธิการของสาขาวัดหนองป่าพง เพิ่นมาเปิด นะ มาเปิดธรรมาสน์ แสดงธรรม แนวทางการประพฤติปฏิบัติ ตามแบบฉบับของหลวงปู่ชา นะ เบื้องต้น นะ ญาติโยมเฮาก็ได้ฟังกัน สำหรับผู้มาตั้งแต่มื้อแรก แล้วก็มีแสดงธรรมอีกหลายกัณฑ์ นะ มีหลวงพ่อคำผอง หลวงพ่อคำโทน นะ หลวงพ่อคำแดง หลวงพ่อคำสอน หลวงพ่อคำสอนปิดท้าย มหาเถระทาง สปป.ลาว เจ้าว่านนี่ก็หลวงพ่อคำแดง แต่ว่ามีแต่คำกับคำ คำนี่เป็นชื่อที่เรียกว่ายกย่องแฮงเด้ นะ สมัยโบราณเฮา โอ้ย คันได้เอิ้นบักหล้าบักคำแล้วก็เบิดเท่านั้นแล้ว ฮักแฮงนะ ประมาณนี้ จั่งว่าตั้งชื่อตั้งหยัง คนโบราณเฮานี่เอาคำขึ้นหน้า เพราะว่าคำนี่มันเป็นทรัพย์สมบัติที่มีค่า ทองคำ นะ ทองคำนี่เป็นของที่มีมูลค่า เป็นของที่ผู้ใดก็ชื่นชม คันตั้งลูก ตั้งชื่อลูกชื่อเต้า ก็คันมีคำขึ้นหน้าแล้วก็เบิดเท่านั้นเลยล่ะ ฮักแฮง สมัยเก่าโบราณ จั่งว่าปีนี้ก็มีครูบาอาจารย์นะ ซึ่งมีคำขึ้นหน้าหลายองค์ มาแสดงธรรมสู่เฮาฟัง หลวงพ่อคำผอง หลวงพ่อคำโทน หลวงพ่อคำแดง หลวงพ่อคำสอน นะ หลายคำด้วยกัน เฮาก็ฟังธรรมหลายกัณฑ์เมื่อคืนจนสอดแจ้ง หลายปีแล้วบ่ได้ฟังธรรมสอดแจ้ง นะ ฮอด 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 1 ตี 2 แต่ว่าเมื่อคืนนี่ว่าฮอดตี 5 บ่ หลวงพ่อสุทิน นะ หลวงพ่อสุทินเพิ่นแสดงธรรมภาคเช้า แล้วก็ทำวัตรเช้า นี่ก็เป็นว่าเฮาได้ ฟังธรรมกันหลายกัณฑ์ นะ เป็นการเรียกว่าประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย ฟังธรรมด้วย นะ แต่ว่างานของเฮาสิสำเร็จได้นี่ โดยอาศัยความร่วมแรงร่วมใจกันเด้ นะ สุขา สังฆัสสะ สามัคคี การร่วมแรงร่วมใจ การสมัครสมานกันนี่ มันสิเกิดผลงานอันยิ่งใหญ่ นะ เฮ็ดให้เฮามีความสุข เฮ็ดให้เฮาได้รับผลานิสงส์ บริษัทห้างร้านต่างๆ นี่ต้องอาศัยคนหลายๆ คนเด้ จั่งสิขับเคลื่อนงานได้ จั่งว่าชาวพุทธของเฮานี่ พุทธเจ้าก็ถือว่าเป็นบริษัทชนิดหนึ่งคือกัน นะ อาศัย คนหลายคน ภิกษุ สามเณร นะ สมัยเก่าก็มีภิกษุณี แต่ว่าคุมื้อนี่บ่มี ก็มีนักบวช ผู้หญิงก็คือแม่ชี แม่ขาว นั่นน่ะ เป็นนักบวชผู้ชาย นักบวชผู้หญิง นี่ก็เป็นแนวหน้า อุบาสก อุบาสิกา นะ ก็เป็นแนวหลัง ร่วมแรงร่วมใจกันแข็งขัน ศาสนาเฮาก็ขับเคลื่อนไปได้ พุทธเจ้าเพิ่นว่า 5,000 ปี อาศัยผู้หนึ่งผู้เดียวบ่ได้เลย ต้องอาศัยการร่วมแรงร่วมใจกันนะ คือกันกับประเทศชาติบ้านเมืองเฮาจั่งซี้ละ สิไปว่าผู้ใดเก่งกว่าไผบ่ได้ ต้องอาศัยการซ่อยเหลือกัน สิว่าทหารเก่ง มีแต่ทหารก็บ่ได้ นะ คันภายในก็ต้องยกให้ตำรวจ ถ้าป่วยถ้าไข้ก็ต้องยกให้หมอ คันเว้านำหลักวิชาการก็ต้องยกให้ครูเขานะ ครูเขาเป็นผู้ถ่ายทอดศิลปศาสตร์ต่างๆ นะ ก็สิเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮือนก็ต้องช่างสถาปนิกนะ วิศวะไปพู้นแหละ ประมาณนี้ล่ะนะ ก็สิงานพิธีกรรมต่างๆ เนี่ย งานล้มงานตาย งานนั่นงานนี่ ก็นักบวชเฮา เจ้าพิธีกรรม พาทำพิธี ระเบียบพิธีอิหยังต่างๆ มีศาสนพิธีเนี่ย แม้แต่ทหารเขาก็มีอนุศาสนาจารย์ มีอันนี้ผู้เรียนมาทำงานเกี่ยวกับศาสนพิธีนะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องอาศัย ความชำนาญการพิเศษนะ ของคนหลายๆ คนมาร่วมแรงร่วมใจกัน ประเทศชาติบ้านเมืองเฮาก็แบ่งสายงานกันหลายคือกันเด้นะ มีรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรบ้าง กลาโหมบ้าง มหาดไทยบ้าง กระทรวงสาธารณสุขบ้าง ศึกษาธิการบ้าง โอ้ หลายแห่งจนนับบ่หวาดบ่ไหวพู้นล่ะ นะ อาศัยรับผิดชอบหน่วยงานต่างๆ เพื่อการขับเคลื่อนประเทศชาติ ให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง พุทธศาสนาของเฮานี่คือกัน อาศัยคนหลายๆ คน หลายๆ กลุ่ม ความชำนาญ ความเก่งหลายๆ ด้านมารวมกัน แล้วก็จะเกิดความสมบูรณ์ แม้แต่การจัดงาน ลำพังอาตมาผู้เดียวนี่เฮ็ดบ่ได้เด้ อาศัยลูกศิษย์ลูกหา พระเณรนะ ในวัดถ้ำน้ำทิพย์บ้าง ในสาขาลูกศิษย์ลูกหาแยกย้ายกันไปสร้างวัด วัดนั่นวัดนี่แหน่ เจ้าอาวาสบ่มาเองก็ส่งลูกศิษย์มา มาซ่อยงานกันเป็นอาทิตย์ เป็น 10 มื้อ 10 กว่ามื้อก็มี ลางวัดนะ ส่งลูกศิษย์ลูกหามาซ่อย เฮ็ดอันนั้นอันนี้ ส่วนใดที่มันขาดตกบกพร่องนะ ก็ซ่อยกันเฮ็ด ซ่อยกันแก้ไข ซ่อยกันตระเตรียม ทำสะอาดจั่งซี้แหละ สิมันเกลี้ยงมันเกลาจั่งซี้ มันบ่แม่นว่ามันเป็นซี้ตลอดเด้ อาจารย์เบยเพิ่นมาชำระล้างขยะหยากเยื่อหยากไย่นะ พาลูกศิษย์ลูกหาเฮ็ด ล้างโบสถ์แหน่ ล้างศาลาแหน่ ล้างปีละเทื่อสองเทื่อ งานกฐิน งานผ้าป่า คันธรรมดานี่ก็ โอ้ย แมงเม่ามันเข้ามาแต่ละเทื่อ มันเอาปีกไปติดไว้เบิดนั่นแหละ ทั่วเลยแหละ ศาลานี่ก็ดีนะ ก็อาศัยทำสะอาด จั่งดูดีขึ้นมา ถนนหนทางคือกัน นะ ปีนี้เฮ็ดโรงเก็บไม้นะ ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็ชวนลูกบ้านมาฉาบปูนซ่อย จนแล้ว ทีแรกอาตมาคิดว่าคือสิบ่แล้วดอก คิดว่า ผู้ใหญ่บ้านทนบ่ได้ก็ชวนมา ชวนพี่น้องมา พี่น้องบ่พอก็ฉาบเองกับมือเลย แล้วผู้ใหญ่จินดา เป็นธรรมดาเด้ เฮ็ดจนแล้วนะ โรงเก็บไม้ ได้โรงเก็บไม้อีกหลังหนึ่งปีนี้ เขาลงเลื่อย เขาเลื่อยไม้ให้ ก็เลยหาหม่องเก็บ ก็ซั่นปลวกมันสิกิน ว่าซั่น ก็เลยเฮ็ดโรงเก็บไม้ใหม่ ของเก่าก็มีอยู่ มันพังนะ ด้วยกาลด้วยเวลา มันสร้างมา 20 กว่าปี มันเป็นไม้ปลวกขึ้นแหน่ หลังคามันก็พังลง ก็เฮ็ดใหม่ งานเฮาก็เลยสำเร็จลุล่วงนะ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมบ่ได้ กองทัพเพิ่นว่าเดินด้วยท้อง พวกแม่ครัวเฮาก็ขยันขันแข็ง ซ่อยเหลือกัน ผู้ชำนาญในการเฮ็ดโรงครัวก็นะ ซ่อยกันเฮ็ดโรงครัว เฮ็ดอาหารแนวอยู่แนวกิน ที่เฮากินอิ่มหนำสำราญนี่ก็ย้อนโรงครัวเด้ เพิ่นเฮ็ด ยามมื้อเช้าก็ของว่าง ก๋วยเตี๋ยวแหน่ จักหยังต่อหยังแหน่ ข้าวต้มแหน่นะ เฮ็ดตั้งแต่เช้าๆ พู้น บ่ได้หลับบ่ได้นอน ตื่นดึกลุกเช้า จ่ายตลาดนะ หลายสิ่งหลายอย่าง งานเฮาก็ขับเคลื่อนไปได้นะ ทั้งกองอำนวยการ ทั้งเจ้าหน้าที่ต่างๆ นะ อาตมาก็ได้ตั้งเจ้าหน้าที่ไว้หลายแห่งในสมัยตั้งแต่พู้น ตั้งแต่เฮ็ดโบสถ์ ตั้งแต่ฉลองโบสถ์พู้น ตั้งแต่เจ้าหน้าที่ของวัดนี่ กรรมการวัดต่างๆ ตั้งไว้ 200 คนพู้น จั่งว่าคันแม่นกรรมการมาเบิดนี่ มันหลายกว่าแต่แขกพู้น บ่จักพู้นนี่ ชาวบ้านคณะกรรมการวัดที่ตั้งไว้ กรรมการโรงครัว กรรมการทั่วไป กรรมการสร้างไฟสร้างหยังแหน่นะ ที่แต่งตั้งไว้ เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ขับเคลื่อนกัน งานเฮาก็เลยเกิดความสมบูรณ์นะ หลายสิ่งหลายอย่าง โดยเฉพาะพระเจ้าพระสงฆ์ พระเณร อาตมาก็มอบหมายให้ทำหน้าที่ พาทำวัตรสวดมนต์ พานั่งสมาธิ บางครั้งอาตมาก็นะ สิไปเฮ็ดเอาเบิดคู่แนวว่าซั่น เฮ็ดได้มันก็เมื่อยคือกันเด้ อาตมาก็ดี ก็ต้องแบ่งงานให้ลูกศิษย์ลูกหา ฝ่ายปฏิสันถารต้อนรับนะ เพิ่นก็ทำหน้าที่ของไผของมันนะ งานเฮาก็ขับเคลื่อนได้นะ อันใดมันขาดตกบกพร่องก็มีเจ้าหน้าที่ไปแก้ไข พวกไฟ พวกน้ำ พวกนั่น พวกนี้ต่างๆ นะ เจ้าหน้าที่ฝ่ายพระ จั่งว่างานใหญ่ๆ นี่ ถ้าบ่มีลูกศิษย์ลูกหา นะ บ่มีญาติโยมซ่อยนี่ ขับเคลื่อนไปบ่ได้ วัดหนองป่าพงที่เพิ่นเฮ็ดได้นั่น ย้อนกำลังสาขาไปร่วมกันคือกัน ไปร่วมไปซ่อยกัน เพิ่นก็แบ่งงานแบ่งหยังคือกัน จั่งว่าเพิ่นขับเคลื่อนงานระดับคนเป็นหมื่นนะ ขับเคลื่อนได้โดยความเรียบร้อย แต่ละปี ละปี ละปี เฮาบ่ฮู้จักนี่ เฮาก็คิดว่าตั้งแต่วัดหนองป่าพงเฮ็ดผู้เดียว บ่แม่น อาศัยครูบาอาจารย์ร่วมแรงร่วมใจกัน สาขาต่างๆ มาร่วมกัน แม้แต่ครูบาอาจารย์ธรรมกถึกคือกันนะ เพิ่นสิมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่ง วัดหนองป่าพงเฮามีครูบาอาจารย์ผู้ทำหน้าที่แสดงธรรมมาก เพิ่นก็เลยบ่ได้นิมนต์ล่วงหน้านะ เมื่อครูบาอาจารย์มาแล้ว ผู้ใดมาเพิ่นก็จัดให้แสดงธรรมเลย นะ เพราะว่าครูบาอาจารย์ส่วนมากก็เรียกว่าทำหน้าที่ได้ ก็เลยจัดไปตามสถานการณ์นะ ผู้ใดมาก็จัดผู้นั้นละเทศน์ มาก่อนก็เทศน์ก่อน ประมาณคืออาตมาวัดถ้ำน้ำทิพย์คือกัน ก็จัดลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ที่มาร่วมงานจัดเฉพาะหน้าเลยนะ บ่ได้นิมนต์ล่วงหน้า นะ ถือเอาผู้ใดมาเนี่ย ถือว่าเพิ่นให้เกียรติเฮา เพิ่นมีใจกับงานเฮานะ เพิ่นให้ความสำคัญ เฮาก็จัดเพิ่นแสดงธรรมไปเลย จั่งว่าครูบาอาจารย์ปีนี้ก็หลวงพ่อคำผอง เพิ่นบ่เคยมาร่วมงานของเฮา เพิ่นก็ได้มาร่วมนะ เพราะว่าเพิ่นอยู่ไกล อยู่โคราชนะ ปีกายเนี่ยอาตมาก็ได้ไปพักอยู่วัดสาขาเพิ่นอยู่ทางนอร์เวย์ ก็เลยมีความผูกพันใกล้ชิดกัน แต่ก่อนก็นะ ก็มีความเคารพนับถือกันอยู่ แต่ว่าอยู่ห่างไกลก็บ่มีความสนิทปานใดนะ พ้อกันยามงาน แต่ว่าเมื่อได้ไปพักอยู่วัดที่เพิ่นสร้างไว้อยู่นอร์เวย์ ก็เลยมีความนะ ผูกพันกันเป็นกรณีพิเศษนะ สนิทสนมกัน เพิ่นก็มีเมตตา มาร่วมงาน ตั้งแต่งานกฐินพู้นละนะ งานกฐิน งานปฏิบัติธรรมนะ ตั้งนิมนต์เพิ่นโดยตรง เพิ่นก็มีความเมตตา หาเวลาว่าง ทั้งๆ ที่งานเพิ่นก็หลายเนี่ย เพิ่นเป็นมหาเถระนะ เพิ่นก็เสียสละเวลามาให้นะ ตั้งแต่มื้อแรกมาเปิดงาน อาตมาก็ได้มีโอกาส พาหลวงพ่อเพิ่นไปเที่ยวเบิ่งชายแดน ไปเบิ่งช่องอานม้า ไปเบิ่งพู้นแหล้ว โคกใหญ่พู้นแหล้วนะ ดินแดน ชายแดนของเฮานะ ให้เพิ่นได้มีข้อมูลบางสิ่งบางอย่างนะ สำหรับเพิ่นเป็นผู้นำ เป็นเจ้าหน้าที่หลักของทางวัดหนองป่าพง พวกเฮาปีนี้ก็เรียกว่าร่วมแรงร่วมใจกันหลายๆ ด้านหลายๆ ฝ่าย ญาติโยมเฮาก็ตั้งอกตั้งใจ ลางคนก็บ่เคยมา ได้ยินตั้งแต่ชื่อ ได้ยินแต่เขาเว้า เห็นทางเฟซบ้าง เห็นทางนั่นทางนี่บ้าง ก็อยากมาเบิ่งสิก็มีนะ พี่น้องทางเมืองลาวเฮาก็มา 20 กว่าคนนะ 20 กว่าคน ทั้งครูบาอาจารย์นะ พระเณรนะ มาร่วมงานกัน อาตมาก็ไปร่วมเมืองลาวคือกัน ปีนี้ก็ไป 10 กว่าคือกันนะ เอารถตู้คันหนึ่งไป เต็มนะ เมืองลาวเขาก็มารถตู้คันหนึ่งคือกัน แต่ว่าเต็มกว่า อาตมาไป 11 นี่ล่ะ เพิ่นมา 24 รถตู้คันเดียว จั่งว่ายืนเอาบ่ อาตมาก็เงือดอยู่คือกัน จักพากันนั่งจั่งใดเนี่ย เพิ่นว่ารถตู้คันเดียวก็พอว่าซั่น ก็เลยจัดให้ตั๊ว รถตู้คันหนึ่ง แต่ว่ามานับเบิ่งว่า 24 ว่าซั่น 2 โหลว่าซั่น จั่งว่าบัดขากลับเดี๋ยวจะเอารถบัสไปส่งเพิ่น แสงคำแดงนะ ก็เป็นครูบาอาจารย์ที่ไปมาหาสู่กัน ไปทางพุ้นอาตมาก็อุ่นใจ สบายใจนะ ถือว่าไปเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหา จำไปเยี่ยมลูกเยี่ยมหลานนี่ล่ะ ประมาณนี้ล่ะ ไปมาหาสู่กัน ทางพุ้นก็ดีอกดีใจ อาตมาไปร่วมงานตักบาตร โยมอยู่เมืองปากซองปีนี้ เป็นญาติของพระสินใจ ลาวเห็นครูบาอาจารย์ไปเป็นจำนวนมากนะ ทำบุญตักบาตร บ้านลาวนี่มีแต่พระขึ้นเต็มบ้านเลย 33 องค์ เหลืองเอ่อเฮ่อเต็มบ้าน เจ้าภาพไปอยู่ข้างล่างเลย ลาวเห็นลาวตื้นตัน ลาวจนไห้ว่าซั่น ลูกหลานเพิ่น ไอ้พระสินใจเพิ่นโทรมารายงาน พี่น้องเพิ่นดีใจแฮงนะ ตื้นตัน เห็นครูบาอาจารย์เมืองไทยเมืองลาวมางานมาการ เพิ่นทำบุญอุทิศให้แก่พ่อแก่แม่ พ่อแม่ตายพร้อมกัน อุบัติเหตุนะ อุบัติเหตุตายพร้อมกัน ลูกก็เลย นัดกันทำบุญหานะ จั่งว่าทำบุญกับบุญก็เกิดขึ้นทันตาเห็น เกิดความอิ่มอกอิ่มใจตื้นตันนะ ก็บอกนำภาษาเขาก็แม่นสะอื้นสะออน จนน้ำตาพังเผือบๆ ลง โอ้ น้ำตาแห่งปีติปราโมทย์นี่มันสร้างความประทับใจได้ สร้างความยินดี มันตื้นมันตันนะ อาจารย์คำแดงเพิ่นก็ตื้นตันคือกัน หลวงพ่อชูไปเยี่ยมเพิ่น ความตื้นตันเห็นครูบาอาจารย์ไปเยี่ยมนี่มันมีพลังใจเด้ มันเป็นกำลังใจชนิดหนึ่งนะ ทั้งภาษาพุทธศาสนาเอิ้นปีตินะ ความตื้นตันใจนะ ความอิ่มอกอิ่มใจ มันสิเฮ็ดให้เฮาประทับใจไปอีกนาน นะ เมื่อเฮาประสบภัย เมื่อเฮาเกิดวิกฤต เมื่อเฮาระลึกถึงอารมณ์ชนิดนี้แล้ว มันสิเป็นกำลังใจเฮ็ดให้เฮาคลี่คลายปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ จั่งว่าการที่เฮาบำเพ็ญบุญทุกครั้ง ทุกครั้ง ทุกครั้งนี่ มันสิเป็นอาหารไปหล่อเลี้ยงใจนะ บุญสิเป็นอาหารทางจิตวิญญาณ ไปหล่อเลี้ยงจิตสำนึก เฮ็ดให้จิตใจของเฮามีพลังงานนะ เมื่อจิตใจเฮามีพลังงานเลย อุปสรรคยากๆ เฮาก็แก้ไขได้ มันสิคลี่คลายได้ด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความตั้งใจของเฮา แต่ว่าถ้าเฮากำลังใจบ่มีแล้ว โอ้ย เรื่องง่ายๆ ก็คิดบ่ออกเด้ เพราะว่ามันกำลังใจบ่มี มันท้อแท้ท้อถอยไปเบิด เรื่องบ่พอเป็นเรื่องเป็นราว เฮาก็อุกกะอัง คิดบ่ตก เพราะหยัง เพราะสติปัญญาเฮามันน้อย ปัญญาเฮามันบ่หลาย กำลังใจเฮามันน้อย มันก็เลยบ่มีเวลาในการที่จะหยิบยกปัญหาขึ้นมาคลี่คลาย เมื่อคลี่คลายบ่ได้ ปัญหาก็คาใจอยู่หั่นแหละ ก็ทุกข์ใจ หนักใจ นอนบ่หลับ เป็นประสาทไปเลยเด้ลางคน แก้บ่ตก คาพกจะไหวเนาะ โบราณเฮา แก้บ่ได้ คาก้นยังยาย ฉะนั้นเมื่อมันมีปัญหา เฮาต้องหาทางแก้ หาทางออกด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยความเฉลียวฉลาดของเฮา ปัญหาทุกสิ่งทุกอย่าง เมื่อเฮาคลี่คลายได้ มันจะกลายเป็นวิชาได้บาด กลายเป็นความรู้ ความรู้เท่าทันปัญหา เฮาจะเป็นคนฉลาดนะ เมื่อปัญหาเก่ามันเกิดขึ้นมาอีก เฮาก็แก้ได้อีก เพราะว่ามันเป็นโจทย์เดิม คำตอบก็เป็นอันเดิม จังว่าเมื่อใดปัญญาเฮามีเพียงพอแล้วนะ เฮาสิคลี่คลายปัญหาได้ทุกสิ่งทุกอย่าง คลี่คลายได้ก็เบาใจนะ จิตใจของเฮาก็สิเกิดความตื่นรู้ บ่หวาดกลัวนะ บ่สะทกสะท้าน พร้อมในการที่จะต่อสู้ พร้อมในการที่จะฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ นานานะ คือกันกับพุทธเจ้าของเฮานี่ เพิ่นสิตรัสรู้ธรรมก็บ่แม่นว่าง่ายเด้ เพิ่นก็เอาจนพอแฮงคือกัน ถ้ากำลังใจบ่พอนี่ก็บ่สามารถที่จะผ่านพ้นไปได้ ยิ่งวิกฤตบัดสุดท้ายนี่ พญามาร นะ พญามารมาขับไล่เพิ่นนี่ โอ้ ต่อสู้กันด้วยนะ หลายสิ่งหลายอย่าง ความสามารถพิเศษของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่สุดแล้วก็เรียกว่าสู้พญามารได้นะ จนได้ตรัสรู้ธรรม เป็นศาสดาองค์เอกนะ ของโลกขึ้นมา จังว่าพวกเฮาทั้งหลายคือกันต้องเตรียมพร้อม เตรียมพร้อมคือการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศลด้วยวิธีต่างๆ เพราะว่าบุญกุศลไปหล่อเลี้ยงใจ เฮ็ดให้ใจเฮามีกำลังนะ เฮ็ดให้ใจเฮามีความพร้อม เฮ็ดให้ใจเฮามีแสงสว่างคือปัญญา ฉะนั้นการบำเพ็ญบุญทุกครั้งทุกครั้งนี่บ่สูญเปล่า บุญที่เฮาเฮ็ดมากน้อยไปอยู่ใจเฮาทุกคนเด้ เป็นมิตรที่สนิทใจเฮาที่สุด แล้วก็เป็นมิตรที่ติดตามเฮาไปทุกหนทุกแห่ง มันสิแตกต่างกับมิตรทางภายนอกเด้ หมู่ฝูงฮักกันปานใดว่าซั่น ชวนไปตายบ่ไปนำ พ่อแม่คือกัน ลูกหลานคือกัน แต่อยู่นำกันนี่ก็เดี๋ยวมีลมหายใจก็ฮักกันอยู่ แต่ว่าคันเบิดลมหายใจแล้วก็โตไผโตมัน นะ บ่สามารถจะติดตามไปได้ แต่ว่าบุญกุศลที่เฮาเฮ็ดนี่ โดยความตั้งใจนี่ มันสิติดตามจิตวิญญาณของเฮาไปสู่โลกเบื้องหน้า มันสิเป็นพลังงานอันวิเศษ เกื้อหนุน จุนเจือ ผลักดัน เฮ็ดให้เฮาไปสุคติ ถ้าเฮาบ่มีบุญ บ่มีกุศลแล้วก็ โอ้ย บาปกรรมมันดึงลงนรก ตกต่ำ เข้าไปสู่อบาย กว่าสิพ้นออกมาได้นี่ ลางเทื่อใช้เวลาเป็นกัปเป็นกัลป์ ฉะนั้นพวกเฮาทั้งหลายนะ บ่ควรปล่อยวันเวลาให้มันล่วงไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์ ต้องพยายามสร้างบุญสร้างกุศล ให้มันเกิดเป็นมูลค่าทางจิตใจของเฮา นะ เฮาสร้างบุญ เฮาก็เป็นเจ้าของบุญเท่านั้นแหละ บุญก็มันเกิดขึ้น บุญที่มันเกิดขึ้นมันก็เป็นสมบัติของเฮา คันเฮาบ่สร้างสิ มันเกิดขึ้นเองบ่เกิดเด้ นะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีเหตุ มันจั่งสิมีผล แต่เห็ดมันก็มีเชื้อเหมือนกัน มันจั่งสิเกิด นะ หมากไม้มันก็มีเมล็ดพันธุ์ของมัน บุญกุศลก็มีวิธีในการบำเพ็ญนะ บุญมันจั่งสิเกิดนะ พุทธเจ้าว่าการให้ทาน นี่ก็เป็นช่องทางหนึ่ง การรักษาศีลนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่ง การภาวนานะ การบำเพ็ญบุญ ฟังเทศน์ฟังธรรม การช่วยเหลือขวนขวายกิจการงานที่ดีที่งาม กิจการงานที่เป็นบุญ นี่ก็เป็นบุญชนิดหนึ่ง การที่เฮาอ่อนน้อมถ่อมตน กราบไหว้คุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ กราบไหว้คุณพ่อคุณแม่ นะ หรือว่าสมณะชีพราหมณ์สิฮู้จักอ่อนน้อมต่อผู้มีคุณ เฮาก็พลอยได้มีคุณ มีบุญ มีกุศลไปด้วยนะ เพิ่นว่ามันเฮ็ดให้เฮามีอายุวัณโณสุขังพลัง เพราะการกราบการไหว้ การฟังธรรม การแสดงธรรม การทำความเห็นให้ตรง การอุทิศส่วนบุญ การแผ่ส่วนบุญ การอนุโมทนาส่วนบุญ นี่ก็เฮ็ดให้เฮาได้บุญคือกัน แต่ว่าคันเห็นผู้ใดเฮ็ดดีเฮ็ดงาม เฮาอย่าสิไปอิจฉาตาร้อนเด้ ต้องสะอื้นสะออนชื่นชมนะ เฮาจั่งสิมีส่วนแบ่งแห่งบุญ ลางคนเห็นผู้อื่นเฮ็ดดี เพิ่นอิจฉาตาร้อน สิบ่ได้บุญในเฮา สิถืกแต่อุปสรรคขัดขวาง เฮาสิบ่ประสบผลสำเร็จ เพราะหยัง เพราะว่าเมื่อผู้อื่นประสบผลสำเร็จแล้ว เฮากีดขวาง หรือว่าเฮาอิจฉาตาร้อน มันก็เป็นบาปเป็นกรรมนะ ต่อไปเฮาสิเฮ็ดหยังก็บ่ได้สำเร็จง่ายๆ เพราะอุปสรรคมันสิขัดขวางเฮา แต่ว่าถ้าเฮาชื่นชมยินดีในผู้ที่มีความสำเร็จ ผู้ที่เฮ็ดดี ผู้ที่บำเพ็ญบุญ สาธุ อนุโมทนาด้วยความจริงใจ อย่าไปเว้าเล่นซื่อๆ เด้ ลางคนก็เว้าเล่นซื่อๆ โอ้ย ขอแขนปีกแขนหางนั่นมันเรียกเพิ่นว่า อันเว้าซื่อๆ แต่ว่าใจบ่เป็น แบบนั้นก็บ่นับนะ ใจเฮาต้องมีความชื่นชมยินดี สาธุการด้วยใจ เฮาจั่งสิมีส่วนได้ผลานิสงส์ นะ อันเกิดขึ้นจากการอนุโมทนาบุญกับผู้อื่น จั่งว่าพวกเฮาทั้งหลายนะ บุญมันเกิดขึ้นได้หลายทางหลายวิธี เฮาต้องพยายามเปิดโอกาสนะ สร้างบุญสร้างกุศล เพราะบุญกุศลเท่านั้น จะเป็นที่พึ่งของเฮาในวาระสุดท้าย พ่อแม่พี่น้องนะ ผู้อื่นบ่สามารถที่จะเป็นที่พึ่งของเฮาได้ ที่สุดแล้วตัวของเฮานี่ก็พึ่งบ่ได้นะ จนละว่าลมหายใจสุดท้ายนี่ จนได้เรียกว่าถิ่มไว้ในแผ่นดิน ธาตุสี่ขันธ์ห้า ดินน้ำไฟลม มันแตกสลายไปแต่ละภพละชาติ เฮาก็ไปอย่างโดดเดี่ยว ถ้าเฮามีบุญมีกุศลก็เลยไปแบบมีมิตรมีสหาย จั่งว่ามื้อนี้พวกเฮาทั้งหลายได้มาทำในสิ่งที่ทำได้ยากนะ คือการบำเพ็ญบุญบำเพ็ญกุศล ร่วมแรงร่วมใจกันนะ จนละว่าครบสมบูรณ์ อาตมาทีแรกก็สองจิตสองใจอยู่ จักสิจัดได้หรือบ่ เพราะว่ามันสงคราม ถามทหารก็เพิ่นก็บ่ยืนยัน จักสิสงครามอีก จักสิยิงกันอีกหรือบ่ จั่งว่าก็ประเมินมื้อต่อมื้อนะ ลูกศิษย์ลูกหาลางคนก็ นักองค์ก็เว้าไปแล้ว โอ้ เพิ่นยกเลิกเลย เพิ่นบ่ปฏิบัติดอกว่าซั่น โอ้ มันยกเลิกจั่งใดนะ มันอยู่ในระหว่างพิจารณาอยู่แต่ละมื้อแต่ละมื้อ จนมันใกล้เข้ามาก็เรียกว่าคันบ่ยิงกันก็แม่นจัดคือเก่านั่นล่ะว่าซั่นดอก เพราะว่าถ้าเฮาบ่เฮ็ดแล้ว มันก็สิล่วงไปเปล่าโดยปราศจากประโยชน์ เฮาสิบ่ได้ประโยชน์จากการประพฤติปฏิบัติธรรมนะ เฮาก็เรียกว่าวันคืนล่วงไปซื่อๆ เฮาบ่ได้ประโยชน์ เฮาก็ต้องพยายาม มันมีโอกาสอยู่ เฮาก็ขวนขวายหาโอกาสด้วย เมื่อโอกาสมันเกิดขึ้นแล้ว เฮาก็ต้องทำให้มันเต็มกำลังของเฮาด้วยนะ เพราะว่าเฮาทำเท่านั้นล่ะ เฮาจั่งสิได้ผลงานนะ เจ้า มื้อนี้พวกเฮาทั้งหลายก็ถือว่า ได้มาร่วมกันทำหน้าที่ของพุทธบริษัท ครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์คือกัน ก็ได้ทำหน้าที่ของไผของมันนะ เสร็จสิ้นสมบูรณ์ มื้อนี้ก็เป็นวันนะ เรียกว่าวันสุดท้ายของปีในงานปฏิบัติธรรม อาตมาก็ขออนุโมทนาชื่นชม แสดงความดีอกดีใจยินดีนะ กับญาติโยมที่มาร่วมการร่วมงาน ในครั้งนี้ พร้อมทั้งครูบาอาจารย์ที่มาจากวัดต่างๆ ที่ให้เกียรติให้เวลา เสียสละเวลานะ เพื่อเป็นการสร้างบุญร่วมกัน อาตมาขออนุโมทนา หรือว่ากระผมก็ขอกราบขอบพระคุณครูบาอาจารย์นะ เจ้าสำนักต่างๆ ที่ได้เสียสละเวลานะ เพื่องานบุญของวัดถ้ำน้ำทิพย์ในปีนี้ ก็ขออำนาจบุญกุศลที่พวกเฮาได้กระทำในครั้งนี้ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันด้วย จงมารวมกันเป็นตบะ เป็นเดชะ เป็นพลวะปัจจัย ส่งหนุนให้พวกเฮาทั้งหลายแคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันตรายทั้งหลาย เมื่อเฮาเดินทางไปไสมาไสก็มีความสวัสดิภาพนะ ปลอดภัยนะ แคล้วคลาดจาก หมู่มารทั้งหลาย เมื่อเฮาปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดอันเป็นคุณเป็นประโยชน์ ก็ขอความปรารถนานั้นๆ จงสำเร็จ จงสำเร็จทุกสิ่งทุกประการเทอญ ยะถาวาริวะหาปูราปะริปูเรนติสาคะรัง เอวะเมวะอิโตทินนังเปตานังอุปะกัปปะติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสะมิชฌะตุ สัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปัณณะระโสยะถา มะณิโชติระโสยะถา สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสะตุ มาเตภะวัตวันตะราโย สุขีทีฆายุโกภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปะจายิโน จัตตาโรธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณสุขังพะลัง อะยัญจะโขทักขิณาทินนา สังฆัมหิสุปะติฏฐิตา ทีฆะรัตตังหิตายัสสะ ฐานะโสอุปะกัปปะติ โสญาติธัมโมจะ อะยังนิทัสสิโต เปตานะปูชาจะกะตาอุฬารา พะลัญจะภิกขูนะมะนุปปะทินนัง ตุมเหหิปุญญังปะสุตังอะนัปปะกันติ อัคคะโตเวปะสันนานัง วิชานะตัง อัคเคพุทเธปะสันนานัง ทักขิเณยเยอะนุตตะเร อัคเคธัมเมปะสันนานัง วิราคูปะสะเมสุเข อัคเคสังเฆปะสันนานัง ปุญญักเขตเตอะนุตตะเร อัค คัสมิงทานังทะทะตัง อัคคังปุญญังปะวัฑฒะติ อัคคังอายุจะวัณโณจะยะโสกิตติสุขังพะลัง อัคคัสสะทาตาเมธาวี อัคคะธัมมะสะมาหิโต เทวะภูโต มะนุสโสวา อัคคัปปัตโตปะโมทะตีติ ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต ภะ วะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต ภะวะตุสัพพะมังคะลัง รักขันตุสัพพะเทวะตา สัพ พะสังฆานุภาเวนะ สะทาโสตถีภะวันตุเต ให้พระอาจารย์พาพี่น้องแผ่เมตตาอุทิศส่วนบุญ อิมินาจักบทเด้อ